Apa Talang ga nyoji ga la si abang Tamin ga nongo manang mayang go complicated la si ngulu abang buru si je dokum la kola si understanding misu la kola hogu manang am clear la kola e. Si ngulu ga Sartam ga head GB si apa Tamin go ba bolo ka si ngo ga teja e. Hoka nga ho akun ga party akun ga te abang Tadu e. To si seja abang Taji si ngulu seja ai understanding la la si nyoku si gam ni soka nga si ba ako ba clear mulu ji poko. O si seja clear poko o seja no ga head GB ga hisab lo ka mayang go briefing man aru re kal ko be. O tuso ga nam na go manang tulom mayang kotak la la ye tulum ye kam no hogang ba heke poko ya ha rimarang maram ka om no clear gyo jik ta ye. Tanu na block ga mai hab block Kurung Kumey sida. Buru adu selu. Ita no guru block ta kom nya. Kik no asat ke. Tama achi buru. He niya ga man no. Selu buru adu ga abang Tabak buru Tadu. Kelo jok sala. Enam dang me petel meki me petel la. Hosi kagos ka ngata ku jipi buru ta ni. Ota binge nam rakam hom mayam mo ma baka hagam hadipi. Kum ngo ka dengam de jipa ma jima baka ya ta pa. Mu Tali mala ka pok hapi la onyo ko beleng tala hogu benter ko ko bela la ma pi la bang pok ke lu kam. E ngam ya mu phone ma nang no benter phone nang ke je to ke mo ma bo no ya kola nga phone ma ta pin ai. Ngo te ka phone yum tum pa ko. Resolution nyoku nyo diam buru ta do si nyoku tembu ai nyoji tembu ta kro so ga gorak. O nyoji tum si buru buru ma adga chema bo katam lai. Si suluri di la kola si buru adga bingku la mi solo solo so na la kola buru ngo buru Tegya ngo buru Tali buru adu ho ka si kutamo. Ene se judgment si ngo kutachu ai tepak rum tepak dokum ya la si ru setul mala. Ala da ko gyomi sula kola si. Selu se hoi ne ko. Ler di la kola nyoku am abang buru a. Pak nang pak mis pi nangam. Gam ya ya gyomi sugam nyoku nyo kalin madung mis ga. Ala ma hala ya kola isir ga bulu kunang hala ya la si nyoku nyo jam. Ya ko nam maji ku ta ga ga jiji pa. Abi di nang sum ngulu buru buru ma abang ati do dekam. Ngo lu sim ala baka la ngo buru buru ma tu ngo ala mangra kudo ala kar ga kudo ai ngo banggu head GB ase. Hola ngo ga aulo EAC officer haku dekam ngo ga ben pe ab ho ang te kunala. CO nga haku dekam ADC ade ngam go te hu te no. Ho ga ben teri tena te e ga ala paka kala clear mala judge malang dokum ni sing ngo mi ta mo dola. Hoin nagri di la kola nam rak maji kuam jiji poko ka e tang ha achi buru. Si free of cost ai. Si abu jiji poko ben kola mis poko. Ho ko kengam abang abi ke Tabak bulu ka Tadu bulu do de ke tikim bi mi ama baka e tikim bi mi bulu bak sula e. Kharcha ang nang bu uns pen pela. O so nam ma nang asung kam Tadu no buru abang Tabang no. Aso ngeke ke hanyu kuram jila ai. Buru adi clear jokola nam raka ar ar kokang atu atu nam jaga manya nyo paje. Nyoku nyo jika ma patel la. Denam bembu rule mapa gini bela. Hola salu ga clear. Ngo se alama ya do chakar be bu atu bak bristen la ai along bak nang bu bak sten la. Si ngo salu ala ba gyomi sula kola buru buru mu abang achem solo so na mi bin kulo misula kola si nam maji kuam jiji pukul ai. Si senyang 2026 ga June ga 4 tarik ai selo. Mulu milu tini tarik lok itang lok salai la. Si ngo nampam nyi hisab lo. Japa ga public hisab lo ai. Ngo so tonggo tonggo Taha ga nyimi abakare pa, Tagyu ga nyimi abakare pa ai. Tagyu tala Tagyu komando jingmala Gyomang ai. Gyomang family a. O si Tamha, Tali, Taja, langur si chabam la, ngam nyi no tongo tongo ni mi are pa. Hala so, megu kadin te biasa si along bin te ma na ngam. No aru bo ka future am. So nampam nyi pa, nyoku si je kam. Oines ako bo kaya te aje bu hal bin te la, se ngo selu si chame la, ganda si je ka kar me te ba. Nyi gam nyi bung masu, obir je kam, public hisab lo ngo mai tamo. Ho ka ga si aru nyi checking bi mi ma do ko ba, nyoku si Tadu, ho ka ga Tagyu Tadu ai. Nyojik, Yamlang nyojik ai. Yamlang nyojik ka pa ho ka ga, si Taha ye mingru ngo panang ai. Ho ga ga Taha ka kya ga, si menyang kenyang 1992 ho ko. Ngo bi anga ho, so gang da po bak la ai. Charles mo kwa kele mo dong da ka tala. Ngo selu si hala. Tadik bulu nam rak mamuk pa jitla ai, akita bak bulu Tadik bulu nam rak mamuk pa pa ka he ni. Ngo si nyoku som ngo chamina pa. O maru tenya ni so ngulu chief guest gok si pa na ai. Ngo abu ga rek puam. Makya bulu ai. Sari so toka ji tak kulu rek pu potu sari so toka tala. Ho ak tenya ni chief guest gok lang nang pa so toka ji pe ka. O rek kuasi selu ngulu demarcation karu ji la kola. Nyoku so tenang. Ogu se chi along do ma. O ga Tagyu ga nyoku demarcation na, Tamang along nyojik demarcation na langpok ba hak nyi banyi ai, kom ka kapi ko ba. O so nam pya do ku so area so sab nang lo kam ni. Kulu rungo pelak patan ka nang ha Tamha pelak bari tokula. Tamha pelak bari tokula. Tadu bingam ma. Ngam som nulu nyi lo ngo kele majik ram la. So pelak paku so nam do ku jinang ohuri penare. Nga kulu lo ke ge do bam dak bam chai ba. Future lo do bam dak bam chai ba. O sulu rak pa mus la juk, si chi along kama boju. Ngam do ge la ba ka ai. No te ha kuma banang mo request me ini la hei ni lo kam ni. O si Taha party ka eksub la ai. Eksub la ombo ho bari pokolo kam ni. Si 30 meter guri pe abade ai. Soko alo kya go ba si. So ga Yerba pomchang so nang rik lai la ai. Yerba pomchang so nang rik lai la. Selu si bingga nyoku ba. O so hi ga si chi along checking bi min ha pe abade. Atu responsible na sten la si je tartang he jibi ni bela ai. O ga ga along ga nam na, along Tadik ga nam, alom nyi aru nyi Tadik bulu atu nyoku usi ga ko kolo kam ni. So kyam so malin ji sla ko ka. Al do muji kuma baka. O checking be mela aro baka se chi along dol checking be mela bin petla ngulu si ra ba. Selu si ni ga chamla udo pa. Si ngo japu ga gam bura nga. Si gam bura hisab lo ka lima. Muga atu nyimya hisab lo si rumuk tepak le mena pa, japu gam bura nga. O ka ga si ngulu ka anyi party ga pa si mai ta chu ka hapa. Ngulu nyimya hisab lo ka ga. O si aso Gyomang along la. Tamha party la ai selu si ha kom le la nyoku usi demarcation ma mis la kola selu alu. June ga 4 tarik alu so si nyoku usi bir ga joku bala. Som hi ga berma hi ga beru gona kam. Tagyu kuman gona kam Taha kele mana makar ji la ai, aru binji ma ba ka ngulu si ka la nyoku usi chinang ga hisab lo ka ngulu si kala. Selu ba ngulu jiba si ai. Jiba la so nyoku amin jiba la. O si ngulu karu ji ga joko nang la. O so beso hoin nak nang so beso ai. Hoin so ka belo ka Yerba ba ingin la ai, tanu ga tote kuna Yerba pumchang la ba harong rong ni te ko ja ba ai. Tera be ka kama ba ai. Te ko la. Hong song ala ba te gak tela hi kam Tadik no kam kele mana makar ji ko yo, Tabak no kam kele mana makar ji ko. No ga nyojik ka ja ba hak pu pu ni ba ai. Ka cho te o dari ji ma ka. O ka ga si nyoku am selu si jiga nyoku bala so ga ga kele makar mahela jikuma baka. Otlo nam te doku jaka. Te Tagyu nam ba doku ram la ai. Te kam ka jokuma bola Tadik manang te hebo.